ܝܥܩܘ؟ ܩܫܘ، ܗܐ. ܐܟܐ ܡܐ ܡܚܬ ܐܢܬ؟ ܘܐܠܠܗ ܩܫܘ ܡܚܢܐ ܚܝܪܐ ܐܟܐ. ܐܟܐ ܡܚܢܐ ܚܝܪܐ ܘܒܓܢܐ، ܚܝܪܐ ܡܚܢܐ ܐܟܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܨܠܐ ܒܘ، ܗܐ، ܒܨܠܐ، ܒܘ ܓܘܕܠܐ. ܒܨܠܐ ܒܢܐ ܕܒܘ. ܗܠ ܡܛܠ ܠܗ ܦܝܫܝ ܡܚܩܠܐ ܕܝ. ܡܝܡ ܪܒܐ ܬܝܪܢ ܕܝ. ܐܟܐ ما شاء الله ܪܒܐ ܪܢܕܐ ܝܠܗ ܝܬ ܝܥܩܘ. ܡܐ ܬܡ ܣܬܘ ܦܠܚܢ ܒܗܕܟܐ. ܗܕܟܐ ܒܫܛܘ ܝܢܐ ܦܠܚܬܐ ܒܗܕܟܐ، ܐܝܐ ܪܒܐ ܪܢܕܐ ܝܠܗ. ܐܪܫܦܐ ܝܠܗ، ܐܪܫܦܐ ܝܥܩܘ. ܐܪܫܦܐ ܝܠܗ، ܐܪܫܦܐ، ܐܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܪܫܦܐ ܝܠܗ. ܐܠܐ ܦܫܬܐ ܐܪܫܦܐ ܝܐ. ܐܝ، ܡܠܐ ܗܘܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܦܫܬܐ ܐܪܫܦܐ. ܗܠܐ ܡܡܪܐ ܐܝܐ ܒܠܕ ܝܥܩܘ، ܫܟܝܪܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܕܝܕܥܢ ܠܐܟܐ. ܕܝܕܥܢ ܠܐܟܐ ܫܪܛ ܗܘܐ ܠܢ ܡܓܕܘ ܗܢܐ. ܡܓܕܘ ܢܘܪܐ ܘܡܓܕܘ. ܡܠܐ. ܡܘܕܝ ܟܠ ܒܘܕܐ والله. ܐܝ، ܝܢܐ ܪܒܐ ܪܢܕܐ. ܡܢ ܣܘܠܐ ܒܕܢ ܝܟܝ. ܣܘܠܐ ܡܕܝ، ܝܠܗ ܣܘܠܐ ܢܫ ܡܕܝ. ܣܘܠܐ ܦܪܝ ܗܐ ܡܢ ܣܘܠܐ ܒܕܢ ܐܟܐ. ܗܐ، ܗܐ، ܡܕܝ ܕܪܝ ܣܘܠܐ ܓܘ ܕܝܗ. ܝܐ ܐܠܗ. ܡܐ ܡܙܝܕ ܣܪܩܢܐ. ܣܪܩܢܝ ܚܕ ܣܢܕܘܩ ܕܝܗ ܣܪܩܢܝ ܫܝ، ܡܐ ܡܙܝܕ ܣܒܣܝ ܓܘ ܕܝܗ، ܣܬܘ. ܝܐ، ܝܐ. ܘܝܥܩܘ ܐܝܬܠܘܟ ܡܫܡܫ̈ܐ ܡܠܐ. ܡܫܡܫ̈ܐ، ܘܐܝܬܠܝ ܬܢܘ، ܐܝܬܠܝ ܬܘܕܘ، ܐܝܬܠܝ ܬܢܘ. ܐܝܬܠܘܟ ܕܒܫܘ. ܐܝܬܠܝ ܕܒܫܘ. ܐܝܬܠܘܟ ܟܠܝܘ. ܐܝܬܠܝ ܟܠܝܘ، ܟܠ ܚܡ ܕܝܬܠܝ، ܟܠ ܚܡ ܕܝܬܠܝ. ܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗ ܒܪܣܩܘܟ ܝܥܩܘ، ܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗ ܒܪܣܩܘܟ. ܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܗܐ. ܐܦ ܐܠܗܐ ܓܪܒ ܬܣܩܢ ܠܐܟܐ، ܗܘܢ ܓܘ ܕܝܗ. ܓܪܒ ܛܥܡܬܝ، ܗܐ. ܠܐ. ܐܝܢܐ. ܐܝ، ܐܢܐ ܬܘܕܢ̈ܐ ܕܡܓܘܪ ܠܗ، ܡܠܐ ܚܢܟܝ. ܗܐ؟ ܚܢܟܝ ܐܢܐ ܬܘܕܢ̈ܐ ܕܡܓܘܪ ܠܗ. ܐܝ، ܡܓܘܪ ܠܗ، ܪܒܐ ܩܝܣܐ. ܐܝ، ܝܦܐ ܩܝܣܐ ܡܢ، ܝܥܩܘ ܬܘܕܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ. ܚܫ ܪܒܐ ܩܝܣܐ ܡܢ، ܗܐ. ܗܘܐ ܓܘ ܠܐ ܩܝܣܐ ܡܢ ܕܝܬ ܗܘܐ ܡܐ ܒܬ ܥܒܕܬ؟ ܣܘܠܐ ܕܐܢܐ ܣܘܠܐ. ܣܪܩܢܐ ܚܘܪܐ ܫܝܬ، ܡܐ. ܒܣ ܝܐ ܚܕ ܫܪܟ ܕܘܠܐ ܦܝܫܐ ܦܝ ܡܠܬܘ.